To'a si ni pici rompa, pasi mambi asra ira ina e. Mabu, Dae Yopi ya. Bune ku cara nono ta ake ti kombi ka, aro ku ana o ku lenga doho di ma ka aka sama labo. Ake ncau mori ndai ni, paki piti mbambara nono, Dae Yopi. Ede iyo, ake ncau ra di cina indo de. Mori apa, be wa'u mori kandake ndai, Dae Yopi. Iya, iya. Allah, Allah. Ampa ra mabu, Dae. Ampa ra ta, Allah. Oh, daerah di bawah, no? Kontrol, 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 Dae, kontrol, kontrol, kontrol. Setengah mate kai mabu, Dae. Ake ncau mbo. Hai, au wali rawi sia doho ndake? Au mena rawi, de au mena rawi toko poro mena e? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ustaz. De au rawi mena e? De mada doho, pa doho, ana muda begini, labo Dae Yopi doho. Mpa nono ncara ke, Ustaz e. De ndake ncau pala sanai-nai ndai doho ke? Ngone ade mpa, Ustaz. Acara anak muda, Pak Ustaz. Pena sampela, Pak Ustaz. Santabe ta kombi ne'e ta ngaha koropo ke, Ustaz. Alae, ti wara isi ne. Cumpu ra, cumpu ra, Ustaz. De fiki, kakawara weki ro, mori ndai di ma made si. Iya ni. Sini pa, Ustaz. Kawara weki salaho cina-cina ro. Kombi santabe doho, Ustaz. Iyo, terima kasih, iya, ana, betul, betul, betul. Tabe doho todor, Ustaz. Betul ta? De. De, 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 Ustaz e. Mabu, mabu, Ustaz. Itu orang bebe hit ini, Ustaz. Kurang ajar, Ustaz, masuk kita di zaman modern. De, lain ke, tipu sana ma nama nono mabu e? Kani ero mersana aba nuntu simpa. Iya, no kandake. Kasi ja ade, wei ra ana mese gini. Lai jam. Eda angi ali si lao lenga ra iwa doho ake. Ne'e uja ku tola re hau ja ade wali si ro. Ndake si ndai romo sanai-nai, ndai ma lapo ta RT. Irae, banyak maaf, Ustaz. Aina, Ustaz, aina, aina. Aina pana, Ustaz. De, sanai-nai eda mu ra nggomi, eda mu boto. Aku rayu apa, Ustaz? Ini kan tuh, ini sudah kenalan. Ini kan tuh, Wandi, Ustaz. Ustaz. Tula ita, Ustaz. Pala tengah mau dia mau ya. Lao harus ibu lao lapor ta RT, Pak. Oh, bawa mami, mau doho sanai-nai, kamu. Support ta, Ustaz. Ncara, ncara, Ustaz. Wara di taruh ke boto, eda mu mo e. Wara isi-isi ncau na. Banda, banda, Ustaz. Ustaz e, ti pena sampela bune ndai, Ustaz? Iya romo. Ustaz. Dae Yopi. Ustaz e, ti pena sampela bune ndai, iu ndai ake. Ti pena sampela sia romo kombi na, ba di ncara ma wali si, Ustaz e. De sampela, cina. Ede mpa pesa nomo ho, ana doho e. Iya, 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 iya. Karawi kandake kantuwu. Iya, iya, iya. Iya, iya, Ustaz. Ma karawi kantuwu si, nahu ku lapor di Pak RT, suruh Pak RT lapor di polisi. Iyo, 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 Ustaz. Bune ana Yopi? Iyo ta, mboto kangampu ta, Ustaz e. Iyo, bakir ka sakali ake ja ndai doho. Be ta Yopi re? Iyo ta, kombi ede wa'u ta ndai Ustaz ma ne'e lao wa'u, wara di lao wai. Iyo, iyo, le mata. Iyo ta, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbora ricu, Ustaz, mbora ricu. Mbora. Tapi ndake cina doho, Dae Yopi re. Wara ja kunci piti ndai Ustaz benderi ni. Iyo ni. Ndai ndake-ndake ncau sanai-nai ni. De iyo, cina, ti wa'u ndake-ndake, ndake ncau si ndai, de mai lao au, cina, ya, di situ kepikir. Au ngara, ama, suka koi, nggahi na kandai ma tua, Dae Yopi. Toho, Pak, nggomi ma mbuip sampela, cina, iyo, nahu ma ntau wei ra ana ke, de nahu bagi dua re ni. Kemarin beda pikir lah. Nahu kone moli ngko po nai di banya mau cina doho wati sombo ku. Wati ra e. Nahu ka weha au nggahi re di Ustaz de de. Ka weha ku ma taho ro. Takar upa kon urus. Iya, ake Dae. Oh, iya de. Terus tadi apa? Iya, iya. Taho, Dae. Hanta lalo cumpu ai. Terus, Dae Yopi. Ora mau terasa. Terus tadi apa? Ina lenga ro. Ina ede kecen ho, ina ede indo oi golam be kandake ke. Pisahan dai tutu boto. Mana boho-boho tambah jelas dulu. Ampa ra mabu, Dae Yo pi e? Kombi nggomi po mauli poda. Mai ra ndai ta ua ra cira. Ua sura apa ki? Janji ndai, wati ra tio kasama, wati ra nono.